इना देश की जनता दुखी क्यों है, वा हूँ तमारे बतई रियो हूँ। सबसे पेलां तो इंदर पटेल को तमारे सबके नमस्कार ने राम राम। हमारो कई मन माला में, हाओ देवी अइजा, अभी शुरू ज करियो म्हने, थारी इंटरव्यू हुईगी पेलां, यो अच्छो करियो तने। तो रेल माता भी हीगी है। तो हमारो कई मन माला में ने कई मन जाला में। डॉक्टर कने हम जब जइन हमारी कई बतावां शिकायत ने डॉक्टर हमारे गोली दे, तो हमारो ध्यान डॉक्टर की बात पर नहीं रहे। अन फिर घरे अइन पूछा, देख रे यार, दो टेम लेने की तीन टेम। अन हूँ डॉक्टर से या तो पूछणू ज भूली गयो कि म्हारा खटई बंद है कि मिठाई बंद है, क्योंकि हमारो ध्यान जब हम डॉक्टर कने था, जब डॉक्टर कने नी रियो। जब हम भणने गया, जब हमने हमारो दिमाग उनी किताब में नी लगायो। हमारो ब्याव हुयो ने उना महाराज ने मंत्र बांचिया वाँ की जगह, रात काली करी हमारा पच्छे, हमारा दो ही जणा का पच्छे, कि इनके दो ही जणा का कई ज्ञान की दो बात बताऊं ने तमाम देवी देवता का सामने इनसे सब हाँ करई लूं। जदे हमारो ध्यान खाली एक में ज थो कि लाड़ी को हाथ चपदी दूं, कि न्या से जइन लाड़ा लाड़ी के केका घरे उतारेगा हमारे, जबकि उनका जो महाराज मंत्र बांची रह्यो थो नी, वे मंत्र सीखना था हमारे, उना मंत्र की बात ना सीखनी थी कि भैया हमारे एक दूसरा के जो है, ये हूँ पति है ने हूँ म्हारी पत्नी को ने इका घराला ना को ध्यान राखूंगा, ने इके म्हारा घराला को ने म्हारो ध्यान राखणो है, अने हमारे सब समाज में कसे रहणो है। वो महाराज रात काली करी करी के ने हमारे या ज्ञान की बात बतावे, तो हमारो ध्यान तो वाँ रही कि यार किका यहाँ की जगह बारात उतारेगा, फिर वाँ कई मौको मिलेगो कि नी मिलेगो इनी लाड़ी से बात करने को। अरे दादा, या वाँ की बात जो है, या वाँ की जगह जइन अंदाज लगाजे, अन जो भी अच्छा से अच्छो हुई सके, वो वाँ की जगह करजे। न्या जो चली रह्यो है, वो न्या की जगह सीखी ले। कुल मिले न केने को यो है, तो हम जाँ की जगह जावां, वाँ की जगह हमारा दिमाग दूसरी जगह रही। अभी काल परसों हमारा नरेंद्र सिंह मोदी, नमो नरेंद्र मोदी दामोदर दास जी, हमारा देश का प्रधानमंत्री, जो अभी हमारा देश में अने पूरा विश्व में या महामारी चली रही कोरोना वायरस की, इकसे कसे बची सकता है, इको आह्वान करियो उनने टीवी पे। अने देश के 50 परसेंट जनता ने हालांकि लाइव देखियो भी सही, पर कोई के समझ में नहीं आई, आधा के नरी बात अने आधा के ध्यान नहीं दी रिया है। समझी बुझी न जाने करतन चालनी में दूध काढ़ां हमने फिर कहां कि यार, दूध तो ढोलई रियो, किस्मत में होगो दूध बची जाएगो। चालनी में दूध काढ़ने से किस्मत में होय वो दूध भी नहीं बचे है। अब इना जनता कर्फ्यू से कई होएगो, आधा का तो या समझ में नहीं आई रही अभी तक, ने उनने कई असी प्लानिंग करी है। वी तो या सोची रहा, हो होगी, खाली मोदी जी ने की दियो, ने अपना कई करनो, ने अपना कने कहाँ कोरोना आई रही। अरे मित्र हुन, या इतनी महामारी बीमारी है न इतनी जल्दी फैली रही है कि इका टीवी में, इना मोबाइल ना पे वीडियो ना आवे, या देखो तो सही, जदे अपनी आँख ना खुलेगी न भौचक्का रही जाएगा। इना जनता कर्फ्यू से कई होएगो, वो भी सुन लो। अब हूँ जितरो समझो, उनने यो बतायो है कि यो जो कोरोना वायरस है नी, इकी उमर है 12 घंटा की। अन जो जनता कर्फ्यू को आह्वान है हमारा प्रधानमंत्री जी, अन इना देश का डॉक्टर ना ने बड़ा बड़ा ना ने मिलीन जो यो करियो है कि नी, तो कोरोना वायरस की उमर है 12 घंटा की ने हमारी जनता कर्फ्यू है 14 घंटा की। अगर उना वायरस का संपर्क में कोई नहीं आवे, तो वो वायरस अपना आप जहाँ है वाँ ज मरी जाए ने आगे फैले नहीं। अन हम अकलमंद ना असा है कि अभी हमारे समझ ही नी पड़ी है कि हमारे उना जनता कर्फ्यू में हिस्सो लेनो है कि नहीं। हाँ, वहाँ अपने कई, अपना एक से कई फरक पड़े? अरे, बूंद बूंद से सागर बने न भैया। एक आदमी का या बीमारी आई जाती हुई है, 1000 आदमी में फैले है। एक आदमी कन से 1000 आदमी में फैले है। मान लो कोई आदमी ने साबू पकड़ी ने हमार दी, तो उनी साबू से हमार हाथ में आएगी, ने न्या से वाँ गई, ने उना पैसा में चली गई, ने उनी गाड़ी का हैंडल पे चली गई, ने या बीमारी इतनी भयंकर फैले है कि तमार से न हमार से अंदाज भी नहीं लगे। पर हमार दिमाग ही ठिकाना नहीं है अभी। अभी हम तो तीसरा में जाएंगा, बारने बैठाने जाएंगा, नुकते जाएंगा, मंडी जाएंगा, वहाँ बैठने जाएंगा। खाली दो चार दिन इनी बीमारी के सुरक्षा सबसे बड़ी इको इलाज है कि हम दो चार छह दिन कोई का संपर्क में नहीं आवां, कम से कम भीड़ भाड़ वाली जगह पे जावां। ए व्यापारी ना अपनो व्यापार बंद करी करीन घर में बैठा, फैक्ट्री आला ने फैक्ट्री की छुट्टी ना कर दी, सिनेमा घर का मालिक ना ने सिनेमा घर ना बंद कर दिया। पर अभी हमार से ही नुकता ना न ब्याव ना इनमें जाना से हमार अभी सूझ नी पड़ी रही। जो एक आधो की घेरे गयो है नी, तो मान लो उना नुकता में मान लो एक आदमी भी आई गयो है नी कोरोना वायरस आलो, तो आधा लोग हुन के ली डूबेगो। या बात समझी जाओ तम। तमारा हाथ जोड़ लूं हूँ, ने प्रधानमंत्री ने भी जोड़ लिया ने हूँ भी जोड़ लूं एक बार। ने हमार कई हमारो व्यक्तिगत लालच थोड़ी है, पर कई तमारा चक्कर में कोई और महाशय को बेचारो बापड़ो गरीब कोई चपेट में आई जाएगो, जो घर से एकलो होगो। कोई फुर्सत में रहे न, उ ज आई में चली जाए तो चले आगो, इकसे पाप कट्यो आगो। यो तो न्यू भी फुर्सत में थो, पर बहुत सारा घर का एकलोता चिराग ना है दादा। तो हूँ कई मोटे मोटी बात नहीं करी रही, आप सबसे खाली ये तरह से निवेदन करने को वीडियो है आज कि इना कोरोना वायरस से घबरानो भी नहीं है, ने इना जनता कर्फ्यू में हमारे सबका बढ़ी चढ़ी के जनता कर्फ्यू, अपना घर ज रो, उन दन तो अपना काँ की जगह भी नहीं जानो, काँ की जगह भी नहीं जानो दितवार का दन, अने बाकी का दन भी जितरो भी हुई सके भीड़ भाड़ वाली जगह में भी जाने से बचो, ने अपना हाथ मुंडा बांधीन रखो, ने घड़ी घड़ी हाथ धोता रो, ने अपना मुंडा का, कोई के हाथ मिलाव मिलाव करनू नहीं, ने हाथ ये अपना मुंडा उंडा के नहीं छूनो, असो चली रह्यो है। बाकी आप सब खुद समझदार हो, खाली तमारे तो एक बार बाट बताने की जरूरत थी, तो मैंने सोचो चलो हूँ भी फेंक्यो, मौको है, अन म्हारा मित्र ना के एक बार पुनः निवेदन करी रह्यो हूँ कि इना जनता कर्फ्यू में हमारा सबका बढ़ी चढ़ीन हिस्सो लेनो है। जय हिंद, जय भारत। और भगवान, परमात्मा, इनी कोरोना नाम की बीमारी इसके जल्दी से हमारा देश से खत्म करो भगवान, ने हमारा सबका हमारा काम धंधा में लागना तो या ज प्रार्थना है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। जय हिंद, जय भारत।